Azul fell-awen, ay atmaten a taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nwen, Asirem n wemdan. Tadwilt, imi nsemma Asirem n wemdan, d tadwilt yesɛan lmeɛna, isem-agi-ines yesɛa azal d ameqqran, yesɛa lmeɛna ameqqran. Acḥal n tikkelt i d-nniɣ belli, i d-hedreɣ ɣef wawal-agi usirem. D ayen tessnem, d ayen teẓram, belli ma yella asirem ulaḥedd-it, ur nesɛi ara asirem, tudert d tilemt. Tikwal nezmer ad nmettel ṭumubil, ma yella ur tesɛi ara amutur, neɣ ma yella yella umutur, ulac deg-s l'essence, s wacu ara teddu? Ɣas ad tesɛu amutur yelha, ɣas ad tesɛu la carrosserie-ines telha, lameɛna ma yella ulaḥedd-as d acu ara yesselḥun amutur-nni, lgaz neɣ l'essence, ṭumubil ur telḥa ara. Akken i daɣen tudert n wemdan. D acu i ɣ-ixulfen, d acu i ɣ-ijeɛlen akken nniḍen i nella ɣef lmal? D asirem. Win ur nesɛi ara asirem, ur yesɛi ara tudert. Ad iteddu am lmal. Lameɛna, Sidi Ṛebbi, imi d aɣ-d-ixleq, ur ɣ-d-ixliq ara i wakken, s lmeqsud-ines, i wakken ad iččar ǧahennama, lameɛna lebɣi n Sidi Ṛebbi, akken i d-yers deg wawal-is, imdanen merra ad t-issinen. Win yessnen Sidi Ṛebbi, ad yesɛu tamusni deg wawal-is, yerna ad yesɛu tamusni deg yisem n Mmi-s, Yasuɛ n Lmasiḥ, ad yili usirem di tudert-is. D acu i d asirem-nneɣ nekni s imasiḥiyen? Tikwal, imi ara d-iɣli usigna fell-i, neɣ f aytmaten, taysetmatin, ticki merra ddunit ẓẓayet, taɛkumt ẓẓayet, xaṭac mačči daymen d iṭij, ɣas ma yella nessen agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lameɛna mačči daymen d iṭij. Yettili usigna, yettili ugeffur, yettili lehwa fell-aneɣ, ṛṛɛud, lebraq, lḥaṣun. Tudert ur telli ara daymen d tudert isehlen, d tudert tuɛer. Zemreɣ ad d-iniɣ belli win yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ara taɛer kter u kter. Xaṭerc ddunit i yugin agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tugi-yaɣ daɣ nekni. Lameɛna ad d-yas wass deg ara nesteɛfu. Ad d-yas wass anda ur d-ttili ara imeṭṭi deg wulawen-nneɣ. D Sidi Ṛebbi ara yessefḍen imeṭṭi deg wulawen-nneɣ. Sidi Ṛebbi ara yekksen leḥzen deg wulawen-nneɣ. Ad d-yas wass anda ur ittili ara lehlak, ur ittili ara waṭṭan. Ad d-yili wass anda ara tili talwit i yeččuren, ikemlen, lehna ikemlen, ur nesɛi ara ugur. D acu i d asirem-nneɣ? Deg sya, deg wass-agi anda nɛettab ass-agi-ni, alamma d ass anda ara steɛfuɣ, yella wayen i yi-d-ittaken tazmert i wakken ad ssirmeɣ. Uḍmeɣ deg Sidi Ṛebbi daɣen i keččini akked kemmini, asirem-agi-ni ad yili. D acu i d ul usirem-agi-nneɣ? Taɣalin ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S ttaḥqiq Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut ɣef sɣar. S ttaḥqiq yemmut f lǧal-ak, f lǧal-aw nekki. Yemmut ɣef ddemma n wemdan. S ttaḥqiq Sidna Ɛisa yettwaɛelleq ɣef sɣar, kksen-t-id ɣef sɣar, gren-t ɣer uẓekka, u Sidi Ṛebbi s tezmert tameqqrant isekker-it-id gar lmeytin. Wid yeddan yid-s, akken qqaren ṣṣuḥaba-ines, imdukal-ines, inelmaden-ines, ččan yid-s, swan, ẓran-t imi d-ihedder, slan-as, ẓran ayen i d-ixdem merra, tazmert-ines anda i d-isken, isseḥli imuḍan, yerra asekkud i yiderɣalen, yessekker-d lmeytin, isbeggen-d tazmert n Sidi Ṛebbi, ẓran-t, ččan yid-s, swan yid-s, gnen anda i yegen, ddan d yid-s, isselmed-iten, isseɣr-iten. Yusa-d wass, yettwaɛelleq ɣef usɣar, sersen-t-id ɣef usɣar, yemmut, gren-t ar uẓekka, Sidi Ṛebbi yekkes-it-id, yessekker-it-id gar lmeytin, yefka-yas tazmert. Ruḥen ɣer yiwen wedrar, dinna bedden d yid-s, iburek-iten, iburek-iten akken imi ten-ittbarak. Awal n Sidi Ṛebbi yeḥka-yaɣ-d akken imi ten-ittbarak di yiwet n rrif n temdint qqaren-as Bitanya, rrif n Lquds, temdint n Lquds, deg udrar uzemmur, akken i d as-semman, adrar uzemmur, yennerfad ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ar igenwan. Walan-t akken, walan-t akken neṭṭallay akken timesrafagiyin, les fusées mi ara ttalint ar igenni, neɣ l'avion mi ara tali ar igenni akkenni, walan agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yuli ar igenni s lberhan-ines, s tezmert tameqqrant, iburek-iten. Akken qqimen, tusa-d teswiɛt anda asigna iɣumm-it. Yennerfad dayen, yennerfad ɣef wallen-nsen, asigna iɣumm-it. Asigna-nni d winna i yellan asmi i d-issuffeɣ Sidi Ṛebbi agdud-ines n Isṛayil deg tmurt n Maṣer. Awal n Sidi Ṛebbi iḥekku-yaɣ-d, yenna-yaɣ-d belli 40 iseggasen agdud n Isṛayil iteddu deg ṣṣeḥra. Deg mi d-iffeɣ deg tmurt n Isṛayil, yermi d Falasṭin, sukken 40 iseggasen, lameɛna deg 40-nni iseggasen, deg uzal, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, deg uzal yella-d usigna fell-asen, akken ur ten-iqerreḥ ara yiṭij, u deg yiḍ, asigna-nni yettaɣal d tafat, tajgut n tafat, i wakken ad asen-tesbeggen abrid. Asigna-nni, di zzman n Sidna Musa, yeddan d wegdud i d asen-d-ibeggnen, i d-illan nnig-sen akken ur ten-ikkat ara yiṭij, d asigna-nni i irefden, i iɣummen agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna mačči kan iɣumm-it dayen, iruḥ, tekfa taluft dayen. Sidna Ɛisa iweɛɛed-iten, yenna-yas, aql-in ad d-qqleɣ. Akken imi qqimen dinna, iḥekku-yaɣ-tt-id wawal n Sidi Ṛebbi, zgan allen-nsen ar ɣur-sen, yusa-d yiwen n lmelk n Sidi Ṛebbi, inna-yasen, ay at Ǧlili, yeɛni wid izedɣen tamdint-nni, tamurt n Ǧlili, tamurt ufella n Falasṭin. Inna-yas akken i yennerfad, i t-twalam yennerfad ar igenni, akken ara d-iqqel, ad d-yas wass ad d-iqqel. Tuɣalin n ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ tesɛa, d nettat i d aɣ-d-ittaken tazmert. Xaṭerc ma ur d-iqqel ara ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, liman-nneɣ d liman d ilem. Ma yella agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur d-iqqel ara, akken i ɣ-sseɣren zik, akken i ɣ-slemden zik, qqaren belli ad d-iqqel, lameɛna ad d-iqqel i wakken ad aɣ-iɛaqeb, i wakken ad iɛaqeb imasiḥiyen. Lameɛna ayagi-nni d ayen ur nelli ara d lekteb. D ayen ur nelli ara d lekteb. Ad d-iqqel ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken i t-id-yenna deg wawal-is, ɣef acu? D acu ara yexdem imi ara d-iqqel ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ad irfed tarwa-ines. Tarwa-s. Widak akked tidak yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, belli yemmut ɣef usɣar, belli yekcem deg uẓekka, belli yekker-d gar lmeytin, widak-nni i yumnen s wayagi-nni, wid yerran ttkal-nsen fell-as, mačči s ddyana-nneɣ nekni, mačči s tezmert-nneɣ, mačči s lexdayem-nneɣ. Sidi Ṛebbi ur iznuzay ara tigelda-ines. Tuɣ lḥalt, imi ara d-yeqqel ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur ɣ-ittawi ara lǧennet. Lǧennet d amkan, d tibḥirt, tajnant, yelhan, teqwem, tgerrez, lameɛna dinna i yeɣli Adem akked Ḥewwa. Din i yeɣlin, din i denben. Taqsiṭ n umdan, Adem akked Ḥewwa, tebda seg lǧennet. Lameɛna ad tfak deg sin imukan. Ad tfak deg ǧahennama, yiwen ad s-tfak deg ǧahennama, ma d wayeḍ ad as-tfak deg tgelda n Sidi Ṛebbi. Malakut Allah, le royaume de Dieu. Mačči deg lǧennet. Deg lǧennet din yeɣli, din yeɣli Adem d Ḥewwa. Ihi Sidi Ṛebbi asmi ara d-iqqel, d-iceyyeɛ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-iqqel, ad aɣ-yawi ar igenwan. Menhu ara yawi ar igenwan? Ad yawi timesgidan-ines, l'église-ines. Ma yella ass-agini, imi d-tesliḍ i imeslayen-agini, ma yella ur tumineḍ ara, ma yella mazal ur tettkileḍ ara, tzemreḍ ad s-tessutreḍ i Sidi Ṛebbi. Wa ad as-tiniḍ, a Sidi Ṛebbi yellan deg igenwan, keččini i d-ixelqen ddunit-agi merra, kečč i d-iceyyɛen lanbiyat, ay d-ssutreɣ i wakken ad yi-d-tefkeḍ tafat-ik. Sbeggen-iyi-d abrid-ik. Ma yella d abrid-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d wagi i d abrid yettawin ar ɣur-k, ay d-ssutreɣ, sbeggen-iyi-t-id. U Sidi Ṛebbi ad k-t-id-ibeggen. Sidi Ṛebbi ad m-t-id-ibeggen. Xaṭer iweɛɛed-d, yenna-d belli win ayen i mi d-tessutreḍ, ad k-t-id-fkeɣ. Mačči d imelyan ad s-nessuter i ugellid, mačči d tazmert i wakken ad neɣleḍ widak, ad nesseɣli widak nniḍen. Xaṭi, nessuter-as i wakken tigelda-ines, lemḥibba-ines, ad tili deg wulawen-nneɣ, i wakken ad nettwasellek. Ɣef wayagi i d-iruḥ ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad nettwasellek. Ihi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-iqqel, nekni ad nemyiger yid-s, akken i d-nniɣ di yiwet n tedwilt iɛeddan, anda d-ihder Bulus i tmesgida, anda i d asen-d-yura i tmesgida-agi n Tisalunik, yenna-yasen belli wid, asmi ara d-iwet ujewwaq n Sidi Ṛebbi, ad d-iwet Sidi Ṛebbi yiwen deg lmalayek-ines, ad d-iwet deg ujewwaq, agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-ires, wid yemmuten umnen yes ad d-kkren, ma d nekni yeddren ad d-nnejmaɛ akkit. Sina Sidi Ṛebbi ad aɣ-irfed ar igenwan, ad nili d yid-s di tudert ur nettfak ara. Ass-agini i tebda tudert-agi ur nettfak ara, imi nella deg lehna n Ṛebbi. Ssarameɣ, ay atmaten, a taysetmatin, tazmert-nwen ad teṭṭef ḥaca ma d asmi d-iqqel ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u ssarameɣ keččini akked kemmini ur t-nessin ara, ad telliḍ ul-ik, ad telliḍ ul-im ar ɣur-s. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Ṛebbi. Amin.